Муьжуьд лагьай тарс: гъусул ва жунубдин агькамар. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Алгьамдулиллагь, къе чун гъусулдикайни ва жунубдикай рахада. Гъусул лагьайла, беден чуьхуьн, яд илична. Жунуб лагьайла, гьа беден чуьхуьн важиб хьанвай кас вич. Юлдашдив галукьна ва я ки гьакӀа шагьватдал беденда яд акъатна ва беден чуьхуьн важиб хьанвай кас лагьай чӀал я. Аллагь سبحانه وتعالىди Къуръанда лагьайвал: وإن كنتم جنبا فاطهروا. Эгер куьн жунуб хьайитӀа, михьивал къачу. Аишади, муъминрин диде тир, Аллагь адалай рази хьурай, лагьанва, имам Муслиман гьадис я: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد ونحن جنبان. Зани Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم санал са къапинай жендек чуьхуьдай тир чун жунуб яз. Ва иншаллагь къе чун гъусул вуч я, гьикӀ къачуда, ва гьакӀани жунуб мус жезва ва гьадаз вуч къадагъа я, вуч ихтияр ава, гьабурукай рахада, иншаллагь. 108 лагьай гьадис: Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: الماء من الماء. Бухари ва Муслим риваятнава. Яни беденда мени шагьватдал акъат тавунваз гьатта юлдашди галукьайтӀани, жендек чуьхуьн важиб туш лагьанва. Амма и гьадисдал чна амал ийизвач, вучиз лагьайтӀа вири алимри лугьузва ки има исламда эвел хьанвай кӀвалах я, ахпа Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди юлдашди галукьназ хьуй, яни лап мукьувай галукьназ хьуй, мени беденда акъат тавуртӀани, яни шагьватдал акъатзавай яд акъат тавуртӀани, жендек чуьхуьн важиб язва ва, иншаллагь, идалай кьулухъ къвезвай гьадисдай чаз чир жеда. И гьадис мансух я. Насих лугьузвай гьадисни гила къведа, иншаллагь. Яни мансух лагьайла амал хъийизвач, им эвел лагьанвай гаф тир Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم. Насих лагьайла, гила Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди масакӀа лагьанва, яни жендек чуьхвена кӀанзава. Гьамани гила къведа. 109 лагьай гьадис. Абу Гьурайради лугьузва, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. Бухари ва Муслим риваятнава. Ва Муслимани ихьтин гьадис артухарна лугьузва ки: وإن لم ينزل. Яни итим кас юлдашди винел аватна, юлдашди винел зегьмет къачуна гьерекатназ хьуй, беден чуьхуьн, гъусул важиб хьана лугьузва, гьатта мени авахь тавуртӀани. Са риваятда лугьузва ки, яни кьил квахьназ хьуй, яни мени авахь тавуртӀани, беден чуьхуьн, гъусул важиб жезва. Ва и месэлада бязи алимри гьатта ижмаъ гъанва, бязи алимри, яни и гьадис амал ийизвай гьадис я, ва эхиримжи Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди ахпа эхирдай хълагьанвай гаф я, ва и гафни яни са шакни авач, жендек чуьхвена кӀанзава, гьатта мени акъат тавуртӀани. 110 лагьай гьадис. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдин юлдаш тир Умму Салама лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Умму Сулейм, яни Сагьлалди дишегьли, Анас ибн Маликан диде я, Аллагь адалай рази хьурай, гьада лагьаналда Расулуллагьдиз صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، فهل على المرأة الغسل إذا احتملت؟ قال: نعم، إذا رأت الماء. Гьадис Бухари ва Муслимдава. Я Расулуллагь, гьакъикъатда Аллагь Тааладиз гьахъ лугьуз регъуь жезвач. Дишегьлидиз гъусул важиб я, итимдиз аквазвай шей дишегьлидизни акурла ахвара? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: ун, эгер яд акуртӀа. И гафар лагьайла, са риваятда Умму Сулейм, са риваятда Умму Саламади лагьаналда: гьам гьакӀ жезвайди я? Яни папаризни гьам жезвай кӀвалах я? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: نعم، فمن أين يكون الشبه؟ Бес а ухшар жезва, я бубадиз, я дидедиз жезва аял, бес гьам гьинай жезва лугьузва. إن الماء الرجل غليظ أبيض، وماء المرأة رقيق أصفر. Итимдин яд къелин, экъи жезва, ва дишегьлидин ядни кьери, жими, хъипи. Яни итимдини лацу жезва. Ахпа лугьузва: فمن أيهما علا أو سبق يكون منه الشبه. Яни нин яд вилик феназ хьуй, винел акъатназ хьуй, яни вилик акатназ хьуй, гьадаз ухшар жезва бала. Айшади رضي الله عنها лугьудай: نعم النساء نساء الأنصار لم يكن يمنعهن الحياء أن يتفقهن في الدين. Вуч гуьзел, вуч гуьзел папар, ансаррин папар тушналдай, Медина агьлидин. Абурун гьая аватӀани, гьаялубур ятӀани, динда факъигь жез, чирвал къачуз, абуру гьаяда адаз машатнач. Яни, чин тийизвай шей хабар кьуна кӀанзава, ва и гьадисда Умму Сулеймади, Аллагь адалай рази хьурай, хабар кьур жуьре. Ва эгер через касдилай, итимдилай хабар кьаз жезваз хьайитӀа, гьакӀ авун хъсан я. Ида, Умму Сулейма юлдаш, Умму Сулейман кас кьенвай тир. Исламда авачиз дуьньядилай фенвай тир. Ахпа Мединадиз хтана, гьижрет авуна, яни куьч хьана Мединадиз хтайла, Абу ТӀалгьадиз кӀан хьана гьам къачуз, Умму Сулеймадин лагьана хьи, Умму Сулеймадин тӀвар Сагьла я, Сагьла. Рагьат, кьезил лагьай чӀал я. Лагьана хьи, вуна дин кьабул ая, заз магьар кӀандач лагьана. Яни вуна дин кьабулнаваз хьи, зун ваз къведа. Ва заз магьарни кӀанзавач. Гьа дин кьабул хьун ви, гьам заз магьар я лагьана. ВикӀегь, чирвал авай, иман авай алим дишегьли тир. Мединадиз хтана Расулуллагь صلى الله عليه وسلمдиз вирида куьмекиз акуна, лагьана хьи, заз мал-девлет авач лагьана, авай хва я Анас, Аллагь адалай рази хьурай, гъвечӀи аял тир яз, лагьана хьи, им ваз хадим яз, яни къуллугъчи яз, добровольный, вичин хушунлай, за ваз гьакӀа гьадия гузва лагьана и аял. Яни гьамиша йиф-югъ и аял ваз къуллугъдайвал. Аллагь абурулай виридалай рази хьурай. Ва гьакӀани гьадисда къалурзава хьи, яни инсанда папаризни итимриз хьиз ахварай алакъаяр жез акун мумкин я ва авахьун мумкин я. Ва ахварай акунвайди рикӀел хквезва экуьнихъ къарагъурла. Амма яд, яд асер са шейни гел алач, гьа чӀавуз беден чуьхуьн важиб туш. Ахвар рикӀел аламач, амма яд аквазва, экуьнихъ кьацӀанва, кьацӀана ламу хьанва, кьеженва, авахьнава ман. Гьа вахтунда мадни жендек чуьхуьн важиб я. Яни текрар хъийизва, ахвар рикӀел хквезва, яд авач, яни кьацӀанвач, беден чуьхуьзвач. Ахвар рикӀел хквезвач, амма яд ава, кьацӀай чка аквазва экуьнихъ, беден чуьхуьзва. Ва гьакӀани ахварни рикӀел алама, яни алакъаяр хьанвай хьиз акунва, ва гьакӀани ядни, кьацӀай чкани аквазва, са шакни авач, жендек чуьхуьн важиб я. Ва гьакӀани и гьадис далил я хьи, жезвай аял, дуьньядиз къвезвай аял кьве йисикай жезва, яни дидединни ва бубадин. Ва ни яд вилик акатнаваз хьуй, винел хьанваз хьуй, гьа яд гьадаз ухшар жезва. Ва гьадис далил я хьи, итимри жезвай хьиз, ахварай гьахьтин кӀвалахар папаризни жезва. Ва ихьтин шейэр хабар кьунни исламда ина са проблемани авач, яни гьая тӀимил авай ва яки ихьтин гафар лугьун, динда има жагьилдилай гъейри садани лугьудач. Кьве касдивай чирвал къачуз жедай туш: текеббурвал авайдини ва гьая авайди суал гуз жезвач. 112 лагьай гьадис, Аишадилай атанва, Аллагь адалай рази хьурай. Амма гьадис зайиф я, чун и гьадисдиз килигзавач. Гьатта бязи алимри сагьигь лагьанватӀани, ва амани, лугьузва Аишади, رضي الله عنها, Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, кьуд кардал беден чуьхуьдай тир. Жунуб хьайила, яни беденда мани шагьватдал акъатайла, яни юлдашдив галукьайла, жуьмядин юкъуз, гьижамадилай кьулухъ ва мейит чуьхвейла. Гьадис зайиф я, вучиз лагьайтӀа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди мейитар чуьхвена лагьай риваятар авай туш. Ва гьакӀани Аишади, رضي الله عنها, инкар авунвайди я маса риваятра. Ва са шакни авач, жунуб хьайила, юлдашди галукьайла беден чуьхуьн ижма я, важиб я. Жуьмядин жендек чуьхуьн мустагьаб я, жумгьурдин фикир я. Мустагьаб лагьайла, яни авуртӀа саваб ава, авун тавуртӀа, яни жендек чуьхуьн тавуртӀа жуьмяд къуз гунагь авач. Ва гьижамадилай кьулухъ бязи алимри лагьанва мустагьаб я, яни хъсан кӀвалах я лагьанва гьижамадилай кьулухъ. Амма жумгьурди лагьанва хьи, беден чуьхуьн авай туш. Вучиз лагьайтӀа гьадис зайиф я. Амма мейит чуьхвейла авазва маса риваятар, яни и гьадис ва маса риваятра авазва, мустагьаб я. ЧуьхвейтӀа суваб ава, чуьхвей тавуртӀа гунагь авач. 113 лагьай гьадис. Сумама лугьудай сагьабидин кьиса я. Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди са гъвечӀи кьушун палканрилаз Нежд галай патал ракъурайла, гьабуру и дин кьабул тавунвай Сумама гваз хтанвай асир яз. Ва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم мискӀиндин къене са столбикдал кутӀунвай ам. Гьар къуз гьадал гаф элягьиз фидай патав, гьикӀ я, яни вуна, суал гуз фидай тир, яни дин кьабулзавачни лагьай чӀал я, ма Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم дин кьабулна кӀанзавай. Ва кьабулнач, и са пуд югъ хьана, ахпа Расулуллагь صلى الله عليه وسلمди ахъайна ам. Ахъайурла фена са багъдиз, фена жендек чуьхвена хтана, мискӀинда Расулуллагь صلى الله عليه وسلم вилик дин кьабулна, шагьада гъана, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лагьана. Ахпа лагьана: Я Мугьаммад, заз вун виридалай дакӀан инсан тир дуьньядал. Ва динни, ви динни заз виридалай дакӀан дин тир, ва вун авай чкани Мединани. Гила заз виридалай пара кӀанзавай инсан вун я лагьана, виридалай пара кӀанзавай дин ислам дин я лагьана, виридалай пара кӀанзавай уьлкве Медина я лагьана. Ахпа капӀна ада. Ва Расулуллагь صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, ада там, яни дин кьабулнава лагьана хабар гана сагьабийриз. Ахпа умрадиз физ ихтияр къачуна Пайгъамбардивай صلى الله عليه وسلم, Меккадиз умрадиз ахъайна ам. Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم Меккадиз атайла, ана вабур вун бубайрин диндилай алатнава, чӀуру диндиз акъатна лугьуз хьана, ваъ лагьана. Зун Аллагьдин расул тир Мугьаммад صلى الله عليه وسلمдихъ галаз дин кьабулнава лагьана, ислам дин. Ва кьин кьуна лагьана Мекка агьлидиз: квез за къуьлуьн са тӀварни мад за ахъа хъийидач. Има къуллугъдалай инсан тир, гьидан гъиляф къвезвай тир, Ямама лугьудай патахъай Меккадиз къуьл, тахил къвезвай тир. Ада лагьана хьи, куьне Расулуллагь صلى الله عليه وسلم ихтияр гун тавуна за квез са тӀварни, къуьлуьн тӀварни мад хгудач лагьана. Яни чи чӀалал экспорт товар ма, гьадал къадагъа эцигнава ва гузвач, санкция лугьудай вуч ятӀа, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلمди галаз душманвалзава лугьуз гьабуриз, яни Мекка агьлидавай мушрикриз, яни илисзава ма, яни зиян гузва, хийир гузвач. И гьадисда къалурзава хьи, ислам дин кьабулайла, цӀийиз ислам диндиз атайла жендек чуьхуьн мустагьаб я. Яни важиб туш, мустагьаб я. 112 лагьай гьадис. Абу Саид аль-Худриди, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лагьанва: غسل الجمعة واجب على كل محتلم. Бухари ва Муслим риваятнава. Яни жумадин жендек чуьхуьн важиб я гьар са мугьталимдиз, яни яш хьанвай, 15 йисалай вине авай инсанриз. Яни мискӀиндиз физвай, жумадин мискӀиндиз физвайбуруз, гьа. КӀвале амукьзавай, яни мусафирар, папар, хестебур, абуруз ваъ. Ахпа 115 лагьай гьадис. Лугьузва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: من توضأ يوم الجمعة فبها ونعمت، ومن اغتسل فالغسل أفضل. Жумадин юкъуз жендек чуьхуьн вуч хъсан тушни, амма беден чуьхуьн лапни хъсан я. И гьадис имам Агьмад, Абу Давуд, Тирмизи ва масабуру риваятнава. Яни сад лагьай гьадисда чаз важиб хьиз аквазва, къалурзава гьадисди жендек чуьхуьн. Кьвед лагьай гьадисда мустагьаб хьиз. والله أعلم, мустагьаб я, мустагьаб я. Яни жендек чуьхуьн хъсан я. Бязи алимри лугьузва хьи, эгер ни къвезваз, кьацӀанваз хьайитӀа, важиб жезва. Ва ни къвезватӀани, кьацӀанватӀани, кьацӀанвачтӀани, жендек чуьхуьн важиб лагьанвай бязи асгьабияр ава. Умар, Абу Гьурайра, Абу Саид, Аммар ва масабур. Аллагь абурулай виридалай рази хьурай. Ва абуру далилар Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمни, бязи гьадисар имам Бухари ва Муслим риваятнавай, Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи: إذا أراد أحدكم أن يأتي الجمعة فليغتسل. Квекай сад жумадин мискӀиндиз къвез кӀан хьайила, жендек чуьхуьрай. Яни и гьадисда прямой эмир къалурзава, важибвал. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи: اغتسلوا يوم الجمعة واغسلوا رؤوسكم وإن لم تكونوا جنبا. Яни жунуб тушиз хьайитӀани жумадин юкъуз чуьхуьх гьа лугьузва беден, кьил чуьхуьх. وأصيبوا من الطيب, ва итир я. Ва гьакӀни имам Бухари ва Муслим риваятнавай гьадис ава: حق الله على كل مسلم أن يغتسل في كل سبعة أيام يغسل رأسه وجسده. Аллагьдин гьахъарикай я гьар са инсандин хиве тунвай гьар ирид йикъалай кьил ва беден чуьхуьн. Кьил ва беден чуьхуьн. Ва Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه хутба гузваз жумадин юкъуз са Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин куьгьне асгьабрикай, яни чирвал авай асгьабрикай сад геж хьана атана, жендек чуьхуьн тавуна, гьакӀа дастамаз къачуна атанвай. Умараз хъел атана, гьа хутба ийизвай минбардилай лагьана, вичиз эвер гана, лагьана: أية ساعة هذه؟ Им гьи сят я вун къведа, вун атанвайди? Яни сят шумуд я вун къвез? Яни геж вучиз хьана? Адани лагьана ки, зун машгъул хьана, за сад лагьана ахпа азан ван атайла, дастамаз къачуна гьерекатна атана, жендек чуьхуьз зун агакьнач лагьана. Яни Умар رضي الله عنه гьадаз, яни инкарна ва гьадаз хутба кьатӀна гьана рахана инкарна. Ва чаз аквазвай ихтилаф авай месэла я, мекьи яз хьайитӀа, хесте яз хьайитӀа генани тун, إن شاء الله, вучиз лагьайтӀа сунна я ма, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди ачух гьадисда лагьанай ма. Лагьана ки, вуч хъсан я дастамаз къачуна жумадиз фин, лагьана ки, амма беден чуьхвейтӀа лапни хъсан я. Ва и жумадиз къачуна туна жезвач. Беден чуьхвена михьиз, атир ягъана, духи ягъана, цӀийи хъсан пекер, михьи пекер алукӀна фена кӀанзава. Ва гьам асгьабийрин рехъ тир. Эвел асгьабияр яргъарай къведай тир жумадиз, кьацӀана, гьекь хьана ни къвез. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди абуруз акурла лагьана: куьне жендек чуьхуьх. Гьанлай кьулухъ асгьабийри жендек чуьхуьн тавунваз мискӀиндиз жумадиз къведай тушир. 116 лагьай гьадис Али ибн Аби ТӀалибалай атанва, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва Пайгъамбар: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرئنا القرآن ما لم يكن جنبا. Гьадис имам Абу Давуд, Тирмизи, Насаи, абуру вирида риваятна, имам Тирмизиди гьасан лагьанва ва Ибн Гьиббанани сагьигь лагьанва. Лугьузва ки, Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم чав Къуръан кӀелиз гудай тир гьамиша, тек са жунуб тир чӀавуз ваъ. И гьадис ва маса довудар, абуру кьуна имам Шафииди رحمه الله лугьузва ки, ихтияр авач, жунуб хьайила, яни беденда мани акъатна шагьватдал ва я ки юлдашди галукьна беден чуьхуьн важиб хьайила, Къуръан кӀелиз ихтияр авач лугьузва имам Шафииди رحمه الله. Хуралайни кӀелиз ихтияр авач. Яни ихтилат ина хуралай кӀелун я. Къуръанда галукьиз гьелбетда ихтияр авач. Бязи алимри ихтияр ава лагьанва, и гьадис заиф я лагьана, ихьтин гафарни авазва. Месела, Абдуллагь бин Аббасалай, сагьаби я, атанва, машат авач лугьузва. Ва гьакӀани табиинрин сайид тир чӀехи Саид ибн Мусаййиба, Аллагьди рагьметар гурай виридаз, лугьузва ки, са проблемани авач. Амма жумгьурди ихтияр авач лугьузва, гьа гьабурукай садни имам Шафии رحمه الله, чун жезмай кьван ахьтин, яни жунуб тир чӀавуз зикр жезва чавай, амма Къуръан кӀелиз кӀан хьайитӀа, фад гежар тавуна жендек чуьхуьн хъсан я. Жумгьурдин фикирни я ва хилафдай акъатун саламат я. Яни жунуб хьайила фад жендек чуьхвена михьивал къачуз жезва ма. Амма гьейз хьайила, яни вацран абур хьайила папариз, ва я ки нифас хьайила, яни гъвечӀиди хьана, аял хьана, 40 къуз абуру капӀ къвазарзава, примерно ма, бязибур фад михьи хъжезва, 30 югъ жезва, 25 югъ жезва, 20 югъ жезва, но пара папарин адет я ки 40 югъ. Ибуру Къуръан кӀелзава хуралай. Къуръан кӀелзава. Гьейз ва нифас кӀелзава Къуръан. Ва гьелбетда зикр авун ихтияр ава лагьай чӀал я. 117 лагьай гьадис. Абу Саид аль-Худри лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лагьанва: إذا أتى أحدكم أهله ثم أراد أن يعود فليتوضأ بينهما وضوءا. Юлдашдив агатайла, ахпа мад кьвед лагьай сефер агатиз кӀан хьайила, гьа кьве агатунин арада кпӀуниз гьикӀ дастамаз къачузватӀа, дастамаз къачурай. Жумгьурди, яни пара алимри, им мустагьаб лагьанва. Яни авуртӀа саваб ава, авун тавуртӀа гунагь авач. Гьич тахьай, яни айибар чуьхуьн хъсан я, кьвед лагьай сефер мад агатиз кӀан хьайила. Ва гьакӀани сад лагьай юлдашди галукьна, ахпа кьвед лагьайдан патав физ кӀан хьайитӀа, жендек чуьхуьн хъсан я, жендек чуьхуьн тавуртӀа, гьич тахьайтӀа дастамаз къачуна кӀанзава, айибар чуьхвена. رسول الله صلى الله عليه وسلمди гагь жендек чуьхуьдай тир, гагь дастамаз гьакӀ къачудай, яни сад лагьай юлдашдин галукьна кьвед лагьай юлдашдин галукьиз кӀан хьайила. Ва имам Бухари ва Муслим риваятнава, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са йифен къене кӀуьд юлдашдин галукьайла, яни гьабурун арада жендек чуьхуьдай вахтарни жедай. أو كان يطيقه, Анас ибн Маликаз лугьузва табиинди, Къатадади, гьадавай алакьзавайни? Анас ибн Малика лугьузва, адаз 30 итимдин къуват авай тир رسول اللهди صلى الله عليه وسلم Аллагьди патай. Абу Давуд ва Насаиди риваятнава гьадисда, лугьузва Абу Рафи лугьудай сагьабиди, رسول الله صلى الله عليه وسلم са йифен къене вири юлдашри галукьайла, ада гьар юлдашдин патав фейила жендек чуьхуьзвай. Ва яки гьар юлдашдин патав, муькуьдин патав фидайла жендек чуьхвена физвай. Адавай хабар кьуна: يا رسول الله, бес гьа эхирдай са сефер жендек чуьхвейтӀа жедачни лагьайла, лагьана ки: هذا أزكى وأطيب وأطهر. Яни ада къуват гузва ва гьакӀа михьи я, гьакӀа хъсан я лагьана, гьакӀа пак я. Лагьай чӀал туш, важиб я. 118 лагьай гьадис. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жунуб хьайила, ицик галукь тавуна, яни са шейни чуьхуьн тавуна ксудай тир. Амма гьадис заиф я, чун гьадисдиз килигзавач. Ибн Гьажар лагьайвал, وهو معلول, яни алимри, мугьаддисри заиф лагьанва, чна и гьадисдиз килигзавач. Вучиз лагьайтӀа чаз имам Муслима риваятнавай гьадис ава, Аишади, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва ки: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان جنبا فأراد أن يأكل أو ينام توضأ وضوءه للصلاة. رسول الله صلى الله عليه وسلم жунуб хьайила, яни юлдашди галукьайла, ахпа нез кӀан хьайила, фу нез кӀан хьайила ва яки ксуз кӀан хьайила, капӀуниз гьикӀ дастамаз къачузватӀа, дастамаз къачудай тир. Жумгьурди мустагьаб лагьанва, важиб туш. Яни жунуб хьайила жендек чуьхвена ксудай вахтни жедай رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ва жендек чуьхуьн тавуна гьакӀа дастамаз къачуна, жендек чуьхуьн тавуна гьа жунуб яз, дастамаз къачуна ксудай тир. ГьакӀани ийидай, гьикӀани ийидай. Яни жендек чуьхуьн гежайра машат жезва. Йифен капӀ жедалди ва яки экуьнин капӀ жедалди гежайра авун машат авач лагьай чӀал я. 119 лагьай ва 120 лагьай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьикӀ жендек чуьхуьзватӀа жунуб хьайила, гьам къалурзава. Аишади лугьузва, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди жунуб хьайила гъилер чуьхуьдай тир эвела. Ахпа эрчӀи гъилел яд иличзавай, чапла гъилел, яни айибар чуьхуьзвай. Ахпа адалай кьулухъ и айибар чуьхвей гъилер накьвадай къягъзвай, цлай къягъзвай, или чиле накьв, балчух аваз хьайитӀа гьанай къягъзва. Яни сабун хьиз. Айибар чуьхвейдалай кьулухъ. Ахпа дастамаз къачузва, гьикӀ капӀуниз дастамаз къачузватӀа. КӀвачер чуьхуьзвач. Яни чинар, гъилер кьуьнтел кьван ва кьилизни масгь авуна, ахпа кьилел яд иличзава пуд сефер. Там, яни кьежирзавай, хамни кьежидайвал кикерик чухваз, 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 кьил кьежирзавай там. Кьил кьежейдалай кьулухъди бедендилай илична, вири беден кьежирна чуьхвена, эхирдани кӀвачер чуьхуьн хъийизвай. Гьа гьикӀ авун сунна я. Гьа гьикӀ чуьхуьн, яни эвел айибар чуьхвена, ахпа дастамаз къачузва, яни а дастамаз къачудайла, сиве яд, сиве ва тӀише яд экъуьрзава гьа. Мад текрарзава, сиве ва тӀише яд экъуьрзава гьа. Ахпа дастамаз къачузва, кӀвачер эхирдай чуьхуьн хъийизва. КӀвачер эхирдай чуьхуьн хъийизва. Гьадис Бухари ва Муслима риваятзава. Ва Маймунади, Аллагь адалай рази хьурай, رسول الله صلى الله عليه وسلمдин юлдаш тир, муъминрин диде тир. Лугьузва ки, им са маса риваят я, гьиман Бухари, Муслимда ава. Беден чуьхвейдалай кьулухъди вичи гъана дасмал ягъана юлда Пайгъамбарди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къачунач. Дасмал къачунач, гьакӀа гъиливди алтадиз яд, бедендилай яд михьи хъийизвай гъиливди. Килиг, беден пуд сефер чуьхуьзвай туш, гьа са сефер яд иличзавайлани бес жезвайди. Ва гьакӀани Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къачурвал къачун тавуна, гьакӀа душдив акатна, сиве, тӀише яд экъуьрна, гьакӀа алайвал, кьилелай яд иличиз кӀвачерикай хкатдалди, вири кьежена хкатназ хьуй, гьадакай гъусул жезва, жендек чуьхуьн жезва гьа, амма суннаткай хкатна вун, сувабрикай хкатна. رسول الله صلى الله عليه وسلم гьикӀ авунватӀа, гьакӀ авунайтӀа вун суннадик, сувабрикай акатзавай ва гъусулни жезвай. Ва дасмал къачун тавунин себеб, الله أعلم, алимри гьар жуьре лагьанва, лагьай чӀал туш дасмал экъягъун ихтияр авач, ва ихтияр авайди. Са машатвални авач. Имам Бухаридиз ихьтин гьадис ава, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم мискӀиндиз атайла икъама гана. Сагьабийри мискӀинра жерге-жерге хьана, гьазур хьана кпӀуниз. رسول الله صلى الله عليه وسلم вилик акъатна имам яз, такбир гана капӀ башламишиз кӀанзавай, вич жунуб тирди рикӀел хтана. ИкӀ лагьана: مكانكم, яни гьа акъвазнавайвал акъваз куьн вири, зун гуьзлемишиз лагьай чӀал я. Хъфена кӀвализ, са тӀимил вахт хьанач, хтана. Кьилелай стӀалар яд авахьиз, яд авахьиз, яни жендек чуьхвена фад-фад хтана. Ахпа капӀ башламишна. 121 лагьай гьадис. رسول الله صلى الله عليه وسلم юлдаш тир Умму Саламади Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдай хабар кьазва: يا رسول الله, за кьилин чӀарарин пут хразва. Жунуб хьана жендек чуьхуьдайла гьа пут за ахъайдан лагьанва. ЧӀарарин хуранвай пут за ахъайдан? Ва са риваятдани, яни гьейз хьана жендек чуьхуьдайлани, жендек чуьхуьдайла ахъайдани? Са риваятда гьакӀ атанва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, ваъ, ахъаймир. Пуд сефер яд иличиз хьуй, бес жезва. Яни кьежер гьа пут, гьа хуранвай кьилин чӀарар вири кьежена кӀанзава, кьилин кук, хам, кьил, кьилин хам ва беден вири кьежена яд иличзавайла, гьадал жендек чуьхуьн жезва ва бес жезва. Ва, والله أعلم, бязи алимри лагьанва, гьейз хьана, яни вацран абур хьана беден чуьхуьдай вахтунда кьилин чӀарар, путар вири ахъайна кӀанзава лугьузва. Хилафдай акъатун патал саламат я ахъаюн. Амма, والله أعلم, жумгьурди машат авач лагьанва, яни кӀантӀа жунуб хьурай, кӀантӀа гьейз хьурай, кӀантӀа нифасдилай кьулухъ хьурай, кьилин чӀарарин путар ахъай тавуртӀани, гьакӀа кьежена, яд илична кьежирурла бес жезва, والله أعلم. Яни ва субутни гьа и куьне заз цӀийиз кӀелур гьадис имам Муслима лугьузва хьи, والحيضة, яни гьейз хьана жендек чуьхуьдайлани ахъайдан лагьайла, ваъ лагьана, яд иличун бес жезва. Жунуб ва яки гьейз. 122 лагьай гьадис Аишади лугьузва хьи, رسول اللهди صلى الله عليه وسلم лагьанва: إني لا أحل المساجد لحائض ولا جنب. За ихтияр гузвай туш мискӀиндиз физ гьейз авай папариз ва жунуб хьанвай папар ва итимриз. Идалай жумгьурди кьуна ихтияр авач лугьузва мискӀинда ацукьун, яни гьейзлу папар, нифас хьанвайди гьелбетда. Гьам ина кацвай нифас, гьейз ва жунуб тир итимар ва папарни. Бязи алимри жезва лугьузва, والله أعلم, яргъал хьун хъсан я, жумгьурди хилафдай акъатмир. Жеда мискӀинда и патай а патаз акъатна кӀи физ хьайитӀа машат авач. Лап гьейз авай дишегьли хьайитӀани ва яки жунуб тир, амма жунуб, ва яки жунуб яз хьайитӀа, итим хьайитӀани, папар хьайитӀани, амма ацукьун гьана, ксун ва яки ацукьун, им жумгьурди ихтияр авач лугьузва. МискӀинда гьакӀа герек атайла и патай а патаз фин ихтияр авай далил, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аишадиз лагьана хьи, мискӀинда авай кпӀун, яни капӀ ийизвай, капӀ ийидайла пел эцигзавай, ам авай тир са хумра лугьуда, да, сажжада. Яни гъвечӀи халича лагьайтӀани жеда, чна капӀзавай хьтин пек лагьайтӀани жеда, вуч хьайитӀани. Гьам фена гваз хъша лагьайла мискӀинда, Аишади лагьана хьи, يا رسول الله, заз гьейз ава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, гьейз ви гъиле авач хьи, яни вач фена, ви гъил михьи я, зун фена гваз хъша лагьана. 123 лагьай гьадис Аишадилай атанва, Аллагь адалай рази хьурай, лугьузва: зани ва Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم са къапуна жендек чуьхуьдай тир ва гъиляр кутаз хкудаз гьа къапуник ман. Бухари ва Муслима гьадис я. И гьадисда къалурзава хьи, яни жунуб тир инсандин гъил нежес галачиз хьайитӀа, михьи яз, жунуб яз хьайитӀа, гъил къапуник кутурла яд авай, яд нежес жезвач. Яд нежес жезвач. Ва гьакӀни са машатвални авач, са къапуна кьведани чуьхуьн ва яки сада сад акун. 124 лагьай ва 25 лагьай эхиримжи гьадисар. Лугьузва хьи, гьар, яни беден, гьадисди къалурзава хьи, беден полностью чуьхвена кӀанзава, жунуб хьайила. Яни кьилин хам я, чӀарар я, беден я, бедендик са кикин чин кьван чкани галукьна амукьна жезвач, амукьназ хьуй капӀ ийиз ихтияр авач ва гъусл тамам хьанач лагьай чӀал я. И гьадисар, и кьве гьадисни зайиф ятӀани, амма и карда, яни, хилаф авай туш. Бязибуру лугьузва, яни, кьежей гъилер кьилиз масгь авурла, папарин яргъи чӀарар ава, кьилин чӀарар ава лугьуз, хъуьтӀуьз мекьи я, вуч ятӀани хьана, бес масгь авурла жезвайди я. Ваъ, жезвай туш. Яд илична чуьхвена кӀанзава ва ядни стӀаларна аватна кӀанзава. Вири. Кьилин хьайитӀани, яргъиз хьайитӀани чӀарар, кьилин чӀарар, кьилин хам, кьил, беден, вири. Гьатта тӀиша ядни экъуьрзава ва сивени яд экъуьрзава. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.